Кӱӱк айга. Кӱӱктер эткен таҥдарла кайран јайыс башталды. Кебистелген чечекле Кан Алтайыс кееркелди. Кӱӱктер ӱнгӱр кожоҥы ал-санаамды јарытты. Камык чечек тыныжы алтын сыным јеҥилтти. Эне Алтай тӧрӧлис эркеледи бистерди. Эне кӱнис ле ай адас эҥмегисти окшоды. Эҥмегисти окшойло, алын јолыс ачылтты. Эл-јонысты јытайла, ал салымыс курчады.